Mayap a gatpanapun pu kekatamung Kapampangan. Maluat tana naman e mikit-ikit kening video gagawan ming Cory. Itang banya, ing buri nang sabian ta, balamu pesibayuan ya mu. Antimo itang pansinan mi nandin, itang pag ana. Ing pag, Tagalog ya. Ing dapat tang gamitan, patse. Antimo itang patse atin kang buri. Kesa keng gamitan me itang pag atin kang buri. Ing pag, Tagalog ya. Itang anti ketang aldo atin kami na manikit. Itang sangkut ana, sangkut ya ketang kasu ana. E, balamu, para kanaku, itang sangkut, Tagalog na ne naman. Aku gamitan ke, nung aku ne gumamit, kayabe. Kayabe yang mena ku, kesa ketang sangkut yang ketang kalokuan ana. Itang metung pangikit mi ketang mapilang pangaldo, itang babala. Babala, para kekami, para kanaku, balamu, keng English warning. Keng Kapampangan, ing buri nang sabian, kapiadyan ana. Ampo itang ketang aldo, ikit mi mu naman, mepasma, ana. Ing mepasma, actually, Tagalog ya. Talagang Tagalog ya. Taganang Tagalog ya. Ita mitalabu ku. Taganang Tagalog ing mepasma. Keng Kapampangan, mepasbu. Mana pin ning asawa ku, e ka mandilu kaybat mung memirisa, pota mapasbu ka. Itang memirisa, reng alwa e de balu. Ing memirisa, ali ing medyu malalam yang amanu dang bageta, memalantsa o memilansa. Memirisa ne. Nanu pa itang metung, tang malawak ada. Ing malawak, balamu, malawak na karagatan ada. Ing karagatan, Tagalog ya. Itang malawak, Tagalog ya pu. Ing keng Kapampangan, maluwalas. O nya, ibanya ku na ne naman. Itang pasensya o kaya sensya, ada ring, bali yu na ring kayanakan ngeni. Ing katubalas na keng Kapampangan ning pasensya, panupaya. O sige pu, lasun ke ita, ana pin Cory, lasun de ita Louie, pero lasun ta ini. Pero ing sasabian ku mu, reng bisang mabiasa, ilang bisang papaturu. Reng bisang papaturu, ila reng mabibiasa. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan. Luid.